นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุณณาทิวาเส ในวันรุ่นรุ่งเจ้า เจ้าก็สวยเข้านำแลโภชนาอาหาร อันมีราษาหลายประก๋านต่างๆ แล้ว เจ้าก็เอาลูกเต้าและ แม่ตน เตียวไปโดยหนตางเส้นใหญ่ อันจะเข้าป่าไม้ภาวนา เต้าพญาตังหลาย เขาก็มาจอมสูงเจ้า ตราบต่อเต้าเถิงไพ อันไกลได้ 15 โยชนา เป๋นตราน จะบอกยังมะกาไปหน้า ไกลได้ 15 โยชน์ ฉันเดียวก็กล่าวเป๋นคาถาว่า ทาคันเต มหาราชา มะยะ มัคคา พรหมะนา อารัญญัง ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า อันว่าเต้าพญาตนใด ได้มีใจ๋ประโยชน์ มักใค่ออกบวชสร้างดวงไพ เต็นยอมใบ้ เปียวไพตางพระเจ้า ตรงข้ามเจ้าเอาบุญตี้นั้นข้าแล ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ตั้งแต่นี้ไปหน้า หากจะเข้าเถินไพมาวัน ก็จักไปหันดอยลูกหนึ่ง จื้อว่าเขาปันธนา มาธนาอันสูง ปุ้นผ่อก้อยกาก้อนหินก่อเป๋นดอย ไกลจ่อยวอยนักแล มหาราชาเจ้า กันว่าเข้าไปเถิงตี้นั้นแล้ว จุ่งไหว้หน้าเฉพาะซึ่งหนเออดีแล้ ว ตุ๊นแก้วก้อยเลียบไปโดยตี๋นดอยลูกนั้น ตั้งแต่นั้นไปหน้าเข้าเถินไพก็ต่างไกล ไกลวอกวอกวอยวอย ก็จักได้หันดอยลูกหนึ่ง จื้อว่าเวปุราราช อันมีลุกขาจาดลงหลาย เกิดยาใหญ่เป๋นถ้อย ดอกหยันย้อยแก้มใบ แต่นั้นไปปายหน้าเข้าเถินฟ้ากิริ ก็จักได้หันแม่น้ำเกตุมานาตีตกตาด ฟังลึกหยาดยาวยากะไหลยาว เขียวจาวงาวจู กำ มีตั้งเต้าน้ำแด่ปลาผา เล่นรู้พาเข้าออก หันตั้งนอกตั้งใน ตั้งแต่นั้นไปปายหน้าไกลนักโจทย์ ก็จักได้หันไม้นี่โคตรต้นหนึ่งลำงาม มี ลูกจามหยันย้อย ลูกใหญ่น้อยแก้มกัน กันพระราชาฉันลูกไม้อันนั้นกินอิ่มแล้ว ตุ๊นแก้วก้อยเตียวไป ดอยฝาใหญ่เป๋นจ่อก้อนหินก่อแฮวสูงนักแล มหาราชา เจ้า กันว่าเข้าไปหน้า ก็จักได้หันเถินไพลูกหนึ่ง จื้อว่านาลิกา มีสกุณาน้อยใหญ่ หุ้มไฟขึ้นนอนก่อน หมู่กินนารีนาร้อน เสพสร้างอยู่ใน ป่ากลาง มัวเมามากนักแล ตัสสะอุตตะระปุพพะเป มุจจารินโต นามโสสะโร ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้าอันหนึ่ง จื้อว่ามุจจารินตาสนะงามองอาจ มีหญ้าแฝดหยาดเนื้อดิน ดอกโบนิน อยู่นำ ดอกปานผำจังกร ไกรสอนและพางตบเตด โบปานเยดฟองลม หมู่นกจุงกินอาบ ร้องในสลาบดินข้างสลา ตี้นั้นมากนักแล ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ปายหน้าแต่นั้นเล่ายังมี ก็จักได้หันสนาปุคคลานี้ สีแจ่งงามทุกแห่งพุ้นดู มีตังไม้ จุมปูและไม้ไคร้ เกิดตี้ใก้ปุคคลานี้ อันมีป่าและเต้าน้ำเล่นจู๋กำไปมา ดอกภูผาเริงเร่อเผยทุกมื้อดูงาม เจ้าจึงแต่งอารามตี้นั้นดีแล้ว ตูนแก้วก้อยบวชเป๋นจริ ง โผมันมีเบาไร ลูกไม้หักโผฉันจะแล ท้าวพญาตังหลาย ก็บอกหนตางไปปายหน้า หื้อแก่มหาสัตว์เจ้าแล จากนี้เขาจึงหาคนดี หื้ออยู่เฝ้าประ ตู๋ป่าไม้ อย่าหื้อข้าศึกได้เข้าไปสู่เถิงใน ก็ไปป้องกาตำโต้ษแก่พญาเวสสันตรา ตูนบวชเป๋นจริง กันว่าท้าวพญาสั่งสอนเจตบทนี้แล้ว ก็ไว้สั่งตูนแก้วปอบขึ้นมา มีน้ำตาไหลหลั่งร้องไห้สั่งมาเมื่อวันนั้นแล มหาสัตโต อันว่ามหาสัตว์เจ้า ก็เอาลูกเต้าและแม่ตูน ก็เตียวไปโดยหนตางไกลมาก ก็ไปเถิงดอยกันธามาศ ตี้นั่นหากก็นอน ปุณณาธิวาเส ในวันรุ่นรุ่งเจ้า เจ้าก็ไหว้หน้าสู่หนเหนือ ดอยจุดจื้อห้วยใหญ่ตางใต้เล็บห้อยผาดอยผา ก็เล็บไปมาด้วยตี๋นดอยเวปุปปา เวปุณณาปาปาตา ลูกใหญ่ ปุณหันไต่เตียวไป จึงไปเถิงแม่น้ำใสตกตากวังลึกหาดยาวนี้ จื้อว่าเกตุมาตนาตี้เป๋นสลาบเจ้าลุงอาบน้ำใสบ้าน จึงมากินอาหารอันนายพรานหากหื้อแล้ว นางแก้วก็ถอดปิ่นคำผ้า คลุมดำอดเกล้าปันหื้อแก่เฒ่านายพราน จึงซ้ำเข้าดงด่านไกลโสด ก็ไปรอดไม้นิโคตริมตาง ดูกใจ๋ข้างสุกมาก นางแก้วหากไป เก็บเอามา กันพระราชากินอิ่มแล้ว ตูนแก้วโลดเตียวไป เข้าดงไผ่จุจอด ก็ไปรอดดอยแก้วอันจื้อว่านาลิกา ตั้งหินพาไปอยากหากตี้นั้นเตียวไป ก็ไปเถิงมุจจาริน ตาตั้งเข้าเถิงกวางกิรี ก็ไปเถิงโภคคารณี สีแจ่งงามทุกแห่งเสมอกัน ตัสสะมิงคเณ สักกะภาวันตัง อุณหาการัง ตาเสสี ในเมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าเข้าไปรอดป่าไม้ใหญ่แล้ว ยามนั้นหินแก้วอันจื้อว่าปันดุกัมปะลา อันเป๋นตี้อินตาธิ ราชก็ร้อนกะหนาดแข็งมา ตูนอินตาก็รำพึงดูแล้วว่า พญาเวสสันตระหน่อแก้วโพธิญาณ หันจะเข้าหิมะปานป่ากว้าง เปิดจักมาบทสร้างภาวนา ควรโกอินตา เจ้าพาไหว้หน้าลุงกำสุมปานจาได้หวาน ก็จะซึ่งวิสุกรรมเทวบุตรตนผ่านแผวสัญญา ว่าดูราเทวบุตรตนจะลาด ต้านจึงลงไปเนรมิตห้องอาวาสศาลา ไว้หื้อแก่พญาเวสสันต ราปี้น้องในตี้ต้องวงโกศกิรี เปื้อหื้อเป๋นตี้อดใจ๋อยู่สร้างในป่ากว้างภาวนา กันว่าตูนอินตาสั่งแล้ว วิสุกรรมเทวบุตรตนผ่านแผวก็เสด็จลงมา เน รมิตศาลาห้องใสโสด ก็เนรมิตเครื่องนักบวชคือปาริขาร ก็เนรมิตหมากซุ่มหมากหวานกล้วยอ้อย ก็เนรมิตยังจุ่มคมน้อยและต่างเตียว ก็เนรมิตยังดงเขียวและ ป่าไม้ จึงเขียนหนังสือไว้ว่า คันว่าปุคคละผู้ใดมีใจมาใคร่บวชสร้างพระโมทเป็นจี จงรับเอาปาริขารราศีฝูงนี้บวชแล้ว จงอยู่ในกู่แก้วที่นี้ภาวนาเถิ ด ก็ขับยั้งพยัคฆะและสัตว์นานาฝูงหลาย หื้อเขาย้ายหนีไปเสีย วิสุคัมมะเทวบุตรก็เสด็จเมือสู่ปราสาทแก้วแห่งตน ก็มีวันนั้นแล ส่วนว่า มหาสัตว์เจ้าก็เข้าไปโดยหนตางอันปอรอยตีนผู้เดียวเตียวไต่ไล ก็เข้าป่าไม้ดงนา เจ้าก็หันยังศาลาใสเลิศแล้ว ตนแก้วก็คะนึงใจว่า ศาลาอันนี้นา ร้อยว่าเป็นตี้อยู่แห่งนักบวชอันมาสร้างพระโมทเป็นจีจาและหวานแล้ว เจ้าก็ยังไว้ยังลูกแก้วกับนางพญา หื้ออยู่นอกศาลาหั้นแล้ว ตนแก้วก็เข้าไปสู่ภายใน เจ้าก็อ่านดูหนังสือใส เบาเศร้า เจ้าก็ตรัสรู้ว่า อินทาเจ้าแต่งถวายทาน เจ้าก็อธิษฐานนุ่งผ้าเปลือกไม้ขอดเข้าไว้เป็นจารา จำมาวาสีเอาหนังสือมาปาด นุ่งผ้าย้อมผ้า เป็นสม ตัดอารุมขาดแล้ว ตนแก้วโดดยินดี ว่า อาโห สุขัง ปะปัจจา ปรมัง สุขัง อวยหนออันว่าสุขคือ ปะปัจจา นักบวช หากตัดปาริโภค หื้อขาดเส้นตังม น ก็เป็นสุขเกษมอันยิ่ง จึงได้ชื่อว่าสุขในนิพพานเจ้าแต๊แล หวานแล้ว ตนแก้วโดดออกมาหา นางพญาและลูกน้อย อันเป็นตี้ห้อยจิตใจ สา มัคคีอันว่านางมัทรี แลหันมหาสัตว์เจ้า อันเขาเคิงเป็นจีเจ้า ก็อัญจุลีขาบไว้ จาใจ๋สาธุการ นางก็เข้าไปอธิษฐานเอาศาลาแห่งตนแล้ว นางแก้วก็บวชเป็นราชินี ปุณณะเมื่อปลายรุ่นก็บวชส่องสิริ ลูกน้อยนุ่งห่มห้อยหนังเสือ จวนกันนอนเนอ เพื่อเบามีสาด เพื่อไม่หลาดลองนอน ยามนั้นนางมัทรีก็ขอพรซึ่งมหาสัตว์เจ้าว่า ข้าแด่มหาราชา เป็นเจ้า ตนเพิ่งเกาจิตใจ เจ้าอย่าไปหาโหมันและดอกไม้ จงดูส่องแก่นไทยอยู่อาสมบุตราเถิด ข้าหากจักไปหาโหมันและดอกไม้ มาเลียงสามแก่นไทยจุบันจาแล แรกแต่นั้นไปปลายหน้า นางหน่อนามัทรี มีมือถือขอนี้เกี่ยวดอกไม้ไล่แล้วจึงนำมา สาส่วนว่าพระกษัตราราศีเจ้า ก็ขอพรซึ่งนางหน่อเนามัทรีว่า ดูรานางมัทรีเอ๋ยเจ้าพี่ จึงฟังที่กาติกา อันว่าสองเรานี้นา เรียกได้ชื่อว่าเป็นนักบวชแล้ว คันว่าตาวันแก้วตกค่ำจะแล้วจนตาย นางอย่าได้ เข้ามาสู่ศาลากูปีเตอร์ สาราจามัทรีขอรับเอาพรมหาสัตว์เจ้าว่าสาธุ อันนี้ก็เป็นอันดีนัก โจทย์ข้าหน่วยโลดปฏิบัติตามจาในวันก็มีแน่ แรกแต่นั้นไป ป้ายหน้าอันว่าท้าวพญาสีพระองค์ อันมาอยู่ในดงป่าไม้ อันว่าเนื้อนกอยู่ใกล้แลไกล ในดงไพร 30 โยชน์ ก็เบาเคิงโคตรหิงสา เบาเวียเบาระวี กันกราบ ตามสุภาพสภาษา เปื้อเมตตาธรรมแผ่รอด เขาเบาขอดกำเวนก็มีแล ส่วนว่านางราชมัทรีราชินีขอดเกล้า นางก็ลุกเมื่อเจ้าจำลากวาดเผียว สาลา ก็นำมายังไม้สีฟันแลนำสวยหน้านางโนราจุมบาน ก็อุ้มเอาสองกุมารลูกเต้า มือฝากไว้ในสำนักมหาสัตว์เจ้าจุวัน นางก็เที่ยวเสียมจอมมันจอดบ้อง ขับตั้งคองใส่หมากข้าเจ้า นางเมื่อเอาห้อยบ่า เปิดจักไปหาโอมันแลลูกไม้ไล่ แล้วปอบขึ้นมา สู่สาลาพระเจ้า นางก็มาอาบส่องลูกเต้าบุตรตา จึงจักจนกันมานั่งล้อมสามสี่พร้อมเพรียงกัน กลางคืนฉันลูกไม้เบาห่อนได้กินเบอร์ยังวัน กินโหมันตางเขา นางก็อุ้มเอาลูกเต้าผู้ทอน เหล้าโลมนอนหลับหมอย นางก็นางเจ้าก่อยเอาบุญ หวังเป็นคุณปายหน้านางโนรา ยินดี ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แล ตามัตถังปะกาเสนโต ปุณณีโกตุเราโปสัน ธรรมพระเจ้าสังเบาแบ่งปิ่นสอง สายสะนองธรรมปอเกี่ยวเบาจอด เสียงเรานี้แห่งอดปานจักตาย ขอกินน้ำบวยพายแม่ออกน้อย อันมานั่งคาคอยอิงเสา เสียงเรานี้นาเบาใสเหมือนดังพาปี้น้อยจุมอ่อน เสียงเราเบาวอนสักอยาก เสียงเบาลาดกุมลึง เสียงเราเบาปึงใจแม่ออกน้อย อันมานั่งอิงอ้อยฟังธรรมแลนาศรัทธา วันนาปะเวเนทิตัง กิยาสังวันนานาวิเศษจา ห้องเหตุวันนาปะเว อันประดับประดาไปโดยคาถาว่าได้ 97 คาถา อันมีอรรถะกว้างขวางงามเบาแล้ว ตี้สมณะศรัทธาและหมู่นาศรัทธาแก้วตังหลาย ปายบ้านตุงได้มาคึดคุ้งตั้งธรรมเวสสันต รดงวิเศษ เปื้อหื้อปินนาบุญเขตไว้กับตน หุนภายในมีสาธุลงปินเก้ากว่า สิทธิ์โยมเจ้าโจตน หุนภายนอกมีแก่ลงปินเก้ากว่า สี่เศร้าเหล่าบ้านกรรมการและปอ อาจารย์ กับตังศรัทธาตายากามนมากหากมาตัน มีเจตนาบานเบาแล้ว มีตั้งปอออกแก้ว แม่ออกแก้วนานาติสา ในมาสาธุอนุโมทนาตานจาใจปีติใส ยินดี เจตนาดีตี้ตานตังหลาย ได้มาตานมหาเวสสันตราราช อันนี้คาถาอาจปอปัน มี 13 กัณฑ์จุดจอด ต่อเต้ารอดเถิงมายังวันนา พระเวกขันธ์งามจ้อยโจทย์ อันศรัทธาตังหลาย ได้มาผาลมหื้อพระมหา ได้มาเตศน์พายโผดด้วยเสียงธรรม ด้วย ระบำเสียงเบาใส จะจอนเสียงปากเบาอ่อนปุนฟัง เสียงเราเบาใสเหมือนดั่งเสียงแมงว้าง เสียงเราเบากว้างเหมือนดั่งเสียงมหาพรหม ต้านตังหลายจุ่งกุ้มใจ๋ฟังไป กำนึ่งก็จักเถิงตี้แล้ววันนานา อันว่าวันนาพระเวกขันธ์นี้นางามเบาแล้ว ตี้สามสี่เต้าแก้วเตียวไป ในดงไผ่แก่ห้วยไม้ใหญ่สวยสัน กาหันลมพัดตีกิ่งป้อม น้อมเนิกลูกไม้เกิกลงมา ด้วยเต จาพระปิตาตนโปรด เทวดาไหว้หน้ารอคุณนา มาย่อยังมากาหื้อสัน ดันป่าไม้เตียวไป ในวันเดียวก็รอดเมืองแก้วยอดเจตุตราชธานี แล้วก็เตียวเข้ากิริป่ากว้าง อยู่เสพสร้างบารมี ใน ปันนาสาลาดีงามเลิศแล้ว ตี้ท้าวเวสสุคัมมาเทวบุตรหากเนรมิตแล้วถวายทาน สี่องค์คานท้าวราชก็นุ่งผ้าย้อมผาดบวชเป็นราศีวัน นั้นแล ด้วยเตจาปารมีธรรมดงผาเสริฐ คือขอหื้อสมณะศรัทธาและหมู่หลาศรัทธาปายวันตุงจุงอยู่สร้างเป็นดี กับตังแขกแก้วมีม่วนมาก ตี้ได้ฟังธรรมมหาจาด ย่อมือ มือถือเตียนและดอกไม้ คุบเข้าไหว้สาสา พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรแก้วเจ้าสามประการ ขอหื้อศรัทธา ตังหลายม่วนมาก จุ่งป๊นจากพยาธิโรคา สัพพะพยาอย่ามาใกล้ สัพพะอันตรายปายใต้และปายเหนือ จุดเจอรอดหนใต้ จะใจ้รอดวันต ก คือได้หกนี้กว่าหน้า อย่าได้มาค้ำคาราวี สัพพะเวรีหื้อไกลจาก คือได้ผากเสโต จึงจักโจกันอยู่สร้างสาสวาดี มีตี้คาอายุ ยืนยาวมั่นเต็ง 120 ปีจึงอยู่เพ็งเป็นแดน นอนหลับก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน แปนมือก็ขอหื้อได้เงินล้าน หื้อได้อยู่ตามใฝ่อ้างกาตามบุญ เติมแถ มส่งปานปารมีแห่งตนไปจาใจ้ เป็นตี้เข้าใกล้แก่มหานิรปานแลเตอ ก็เสด็จโบราณมนต์กาละบนเต้านี้ก่อนแล